Halo semuanya, selamat datang di Mabar. Selamat datang di Makan Bareng. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba, Ramadan tiba. Pisang ijo enak sekali buatan Nak Haji Nuntung. Titiknya dicocang, enak juga nasi gorengnya. Ah, ada juga nasi goreng merahnya di sini. Lebih ke nasi kuning. Karena habis mi nadanya. Iya, tahu. Habis mi nadanya. Pisangnya juga enak sekali. Enak sekali dipasi hantam sama teh hangat, jadi menikmatnya. Napas saya, kuat napas saya. Nah, selamat menjalankan ibadah puasa ya. Jeruk nipisnya, jeruk nipisnya. Kelong. Selamat menjalankan ibadah puasa yang mungkin sekarang lagi nonton di siang hari. Oh iya. Iya. Kalau kamu nonton siang hari, kamu sial. Kamu jangan terlalu uji nyali ya. Iya. Jangko bilang dinonton ini na tatambah amalnu. Ndak, ndak. Ndak ada, ndak ada. Bukan bilang tahan ko, kuat ko tahan makan dan haus. Tambah pahalamu. Tambah pahalamu, tidak itu. Tidak, tidak. Combo ya. Tapi buat kalian yang sudah buka puasa, selamat buka puasa nih. Selamat berbuka puasa. Kita kasih menu, bisa menu sahur, bisa menu sahur, menu buka puasa, dan juga yang banyaknya untuk cemilan. Kalau misalkan di tengah-tengah, ada saya masanya itu ketika buka menuju sahur, di tengah-tengah ini enak sekali makan. Iya. Oh, betul, betul. 10. Capek-capeknya pulang tarwih. Itu yang kayak ndak bisa dihantam waktunya buka. Ndak bisa. Tunggu, Mak. Tunggu, Mak. Tunggu, Mak. Nah, ini yang paling, aduh, masa-masa yang seperti itu. Iya, betul, betul. Ada apa aja nih menu makanan kita hari ini? Dari kiri dulu. Dari kiri dulu deh. Ini mie Hokian. Mie Hokian. Kalau kita makan, kita jadi hoki. Iya, betul. Ada nasi goreng merah. Nasi goreng merah, pastinya dia tidak berdarah biru. Iya. Betul. Karena dia merah. Karena dia merah. Ada mie kering. Mie kering. Biar mie-nya kering, asalkan jangan rezekimu. Bagus. Iya, tahu, cocok ini. Boleh, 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 boleh. Mie kering, ada kuahnya pastinya. Ada kuahnya. Terus ada apa lagi, Adi? Kenapa na saya mi sedeng? Ada pisang ijo. Ada pisang ijo. Nah, ini pisang ijo khas Makassar. Khas Makassar. Khas Makassar. Kalau khas Barru apa, Adi? Kalau khas Barru, dange manis. Dange manis, dia ganti makanan gitu. Maunya juga pisang toh, berharap toh. Ada pisang nugget. Pisang nugget. Pisang nugget coklat. Nah, semua ini, teman-teman, kalian bisa dapat di GrabFood. Betul. Iya, menu buka puasa, sahur, hampers makanan, semua ada di GrabFood. Iya. Khususnya ada juga itu promonya dari GrabFood itu untuk khusus buka puasa, teman-teman. Oh, ada. Tanggal 4 April sampai 1 Mei ada diskon 50%. Oh my God. 50%? Oh my God. Dia potong setengah. Dia potong setengah. Maksudnya ini Grab pahala ji kapang dia cari. No, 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 no. Bisa juga berbagi kepada mitra driver yang mengantarkan makananmu. Betul. Iya, karena kan ini dipotong 50. Iya. Oh, kita juga dikasih jalan untuk beramal. Iya, misalkan atas nama Aldi. Iya. Tabe, makananta. Oh iye, ambil mi, Pak. Ambil mi satu, Pak. Iya, atau ta'satu tetap bisa. Iya. Iya, saya ambil, ndak apa-apa ini? Iya. Oh iya, ambil, ndak apa-apa. Iya. Ah, itu berbagi rezeki. Betul, berbagi rezeki. Iya, jangan misalkan pas datang nih, ini makanannya, Pak. Oh iya, ambil mi, Pak. Maksudnya? Ambil mi, Pak, karena bukan punyaku. Oh, bukan dia pesan. Iya, bukan saya, bukan. Salah alamat, salah alamat. Iya. Tapi kalau di bulan puasa ini, kita harus berbagi. Berbagi. Betul. Apa aja sih promonya dari Grab? Itu tadi. Deh, bayangkan promonya itu tadi, diskon 50% dari 4 April 1 Mei. Berarti sampainya hari terakhir bulan puasa. Sampai hari. Berarti sampai hari terakhir, teman-teman, kalian bisa tidak makan mie. Bisa makan enak terus. Nah, kalau kalian juga agak sibuk begitu toh, kalian kerja, ada pesan terjadwal. Oh, itu yang paling enak tuh, karena kalau misalkan anak-anak sekarang kan sudah nggak work from home lagi ya. Betul. Dia sudah masuk kerja. Iya, masuk kerja gitu. Sudah masuk kerja. Misalkan lagi di kantor nih. WFK mi, WFK mi. Apa tuh? Work from kantor. WFO, O, office. Kan bahasa Inggris ki. WFO bukan work from kantor, WFO, work from, O, kantor. Begitu ji. Begitu. Dan tanpa berlama-lama lagi, dan berlama-lama lagi. Mending kita santap dulu nih. Kita mulai dulu yang manis-manis dulu. Yang manis-manis dulu. Berbukalah dengan yang manis. Yang manis-manis. Smile. Anjir. Yang mana nih? Saya mau hantam ini deh. Hantam dulu ini. Iya. Jadi ini koroma. Bukan, kawan. Koroma beng. Lompona tuh koroma, bukan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kecoa juga kalau begitu besar. Bismillah. Nah, teman-teman, karena kan Grab ini banyak sekali promonya begitu toh. Kita bisa berlangganan GrabUnlimited. Iya. Dulu istilahnya VIP Unlimited. Sekarang berubah jadi GrabUnlimited. Bisanya. Oh, jadi bisa ki semakin hemat dan bisa ki gabungkan ki dengan promo lain. Dah, dah, dah. Itu yang terbaik. Kita bisa gabungkan dengan promo yang lain. Dua voucher dipakai. Dua voucher dipakai. Bisa dua voucher dipakai. Beda, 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 beda. Nah, itu tuh, teman-teman. Gokilnya, gokilnya. Ndak masuk akal, ndak masuk akal. Tunggu apa lagi, teman-teman? Ayo, order makanan favoritmu, makanan kuliner Makassar yang kau cinta, hanya di GrabFood. Oke? Sikat mi ini. Yang mana dulu? Yang manis-manis dulu begitu, yang manis-manis dulu, yang manis-manis dulu. Andi, teksturnya apa? Crunchy, manis, asam, asin, ramai rasanya. Nah, nah, nah. Benar. Benar. Ndak, ndak, memang enak. Nah, yang ngiler lihat piscok ini, teman-teman. Ih, mau ko? Ya, oh, mantap nih, kalau tapi kan berbeda-beda seleranya orang. Ya, betul. Toh? Nah, di GrabFood tinggal kita cari, betul, piscok yang kita suka. Andalanta yang mana? Tinggal diorder dari rumah atau duduk-duduk cantik, datang mengantar, langsung ada rezekinya. Apa pi lagi? Apa pi lagi nu cari? Habis. Enaknya. Nyaman ini kalau baru buka, serius. Kita apa kalau baru buka? Manis-manis dulu, atau gorengan dulu, atau air kelapa? Orang sakit. Iya, orang sakit, orang sakit. Stabil, air kelapa. Habis duduk sedikit, hantam jalkot. Bakwan, bikang doang. Oh, berarti tipe-tipe gorengan dulu, di'? Iya. Oke. Ini oke. Oke nih. Kita masuk ke yang manis kedua nih. Manis kedua. Ayo. Hantam mi ini. Hantam, hantam. Nih, guys. Kalau masalah pisang ijo ya, teman-teman. Iya. Itu tergantung dari selera lagi masing-masing. Betul. Karena? Iyalah. Pasti ada, saya pisang ijo dengan saya suka. Oh, ada pisang ijo dari mama yang bikin saya suka. Iya, iya. Nah, itu tergantung selera masing-masing lagi toh. Nah, tapi kalau teman-teman mau yang sesuai seleranya, kita buka-buka mi di GrabFood, banyak itu. Banyak, banyak pilihannya. Iya. Bukan cuma pisang ijo. Iya, ada pisang pelangi. Ada. Kau bikin-bikin itu. Iya. Wow. Saya dulu kali nah. Ini yang paling khas dari pisang ijo itu adalah hijaunya. Ya. Ya, betul. Betul, betul. Tidak ada salahmu. Tidak ada salah, Bang. Masuk akal. Iya. Tidak ada, tidak ada. Karena ketika kita lihat pisang ijo, ada hijau, oh, apa ya? Oh, berarti pisang ijo. Betul. Iya, gila. Iya. Betul, betul. Bisamu, bisamu sambung ke sini. Iya, iya, iya. Dokter. Masuk akal. Kedua yang paling khas dari pisang ijo adalah pisangnya. Iya, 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 iya. Ketika dia sudah hijau, ketika dia sudah hijau. Kenapa namanya pisang ijo? Kenapa namanya pisang ijo? Karena pisang. Karena pisangnya. Nah, itu. Nah, itu dia. Ndak mungkin kita bilang pisang ijo pas dibuka, tempurung kelapa. Iya. Atau ubi cilembu. Ndak mungkin. Ndak mungkin, kawan. Ada bulu-bulu halus. Nah, kalau pisang ijo itu yang paling, apa ya, bisa membedakan enak apa tidaknya itu kekentalan dari sausnya. Sausnya. Ini apa? Iya, ini nih. Fla, fla bukan? Flanya. Flanya. Fla. Flanya. Tuh, bismillah. Kepalanya istilahnya. Ulunya maksudmu? Flanya tuh. Mana? Ya, dingin-dingin. Sama, kalau pisang ijo tuh nggak tahu ya. Kayaknya sudah ditakdirkan oleh semesta. Dia tuh harus sirup DHT. Iya. Toh? Apa di daerahku tonji kah? Atau iya, iya. Semua, saya juga. DHT itu kayak manis ki, tapi ndak terlalu kurang ajar ki. Iya. Toh? Kayak ini, kayak kalau makan bakso tapi kecapnya bukan kecap pala. Iya. Kecap iya, tapi ndak, bukan itu temannya. Bukan yang ini, bukan yang ini. Ada yang gambar-gambar itu nggak? Apa, bulat-bulat begitu. Oh, itu kepala. Hai, bukan. Bagaimana menurutmu pisang ijo ini? Foto. Luar biasa sekali. Delicioso. Delicioso. Saya ndak bisa berhenti makan. Karena lapar. Lapar, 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 kan? Iya, karena dia hijau. So, coba dia merah, saya berhenti. Karena jalan ketika hijau. Kalau kita makan yang kuning, hati-hati. Oh, iya, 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 iya. Iya, pintar juga nih anak. Pintar, pintar. Pintar dia nih anak. Kalau sudah menikah toh. Jadi, tunggu apa lagi, teman-teman? Kalau mau buka puasa, order ki, ndak usah capek-capek, misalkan pergi antri toh. Iya. Ngabuburit misalkan. Ngabuburit. Sisalo-salo ki, sitayangi. Iya. Belum lagi kadang malu ki itu. Karena rame, rame toh. Mau maki masuk bilang, "Eh, saya dulu." Ndak mau ki, malu ki. Iya. Mohon maaf, tapi kalau ada ibu-ibu, oh, pasti dia duluan. Dia duluan. Karena na bilang lapar ki anaknya. Lapar ki anaknya. "Saya mo dulu deh, saya mo dulu deh." Kita mau maju duluan, malu ki, akhirnya apa? Ditunggui matanya ke kita. Betul. Betul. Iya, ditunggui matanya ke kita. Dikasih begini mata. Iya. Dikasih mi gestur badan goyang biar ekor matanya tuh ngeliat. Ngeliat ki. Apa itu bergerak-bergerak di samping mataku? Tidak bakal yang bergerak kalau rame begitu. Tidak bakal na lirik ko, kecuali ko bilang, "Wah, eh." Baru dibalik. Iya, baru dibalik. Iya, gitu. Nah, untuk apa kau antri-antri kalau ada GrabFood yang siap membantumu? Nggak perlu mau lagi. Buka puasa, sahur, hampers, makanan, semua ada di GrabFood. Ada, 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 ada. Ada diskonnya, ada pesan terjadwalnya. Makanya, dari 4 April sampai 1 Mei, ada diskon 50%. Allahu Akbar. 50. Ih, kau pite ya? Iya, toh. Betul, betul, tes dulu kali. Betul, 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 betul. Kita lap piringnya. Sekarang kita mau ke menu utama. Iya, di'. Saya ada depan nih. Nggak apa-apa. Hanya sicampur mi anu dalam sop nanti. Nggak apa. Karena kalau dicuci lagi kan lama lagi. Iya. Jadi ini memang anu, teman-teman. Untuk apa tuh dia lu? Untuk apa itu air? Iya. Buang-buang air. Buang-buang air. Buang-buang. Harus ki, namanya kita kebersihan. Biar misalnya, "Ih, kenapa na dingin-dingin?" Anu, ta'campur itu di perut ma semua. Iya, iya, tawwa. Lalam pisiator. Iya. Karena itu orang juga yang bilang, "Ih, kenapa na bisa-bisa bapak ndak cuci muka dulu langsung sarapan?" Kok lama-lama. Bau mulutnya ini orang. Coba itu. Coba. Bebemu, bebemu di pagi hari. Oh, baik itu. Oh, baik itu. Iya, nah, kita lanjut lagi ke mana ya? Betul, nah. Mi Hokkien dulu deh. Kita mi Hokkien dulu. Mi Hokkien dulu. Mi Hokkien dulu. Tapi. Mi Hokkien. Mi Hokkien. Ini mi Hokkien, asalnya dari mana? Saya tidak terlalu tahu. Cuman di Makassar juga anu toh ini kah? Terkenal kah? Iya. Head to head ki ini sama mi kwetiau. Kayak pasti karena lucu aja dengar kwetiau toh. Nggak, maksudnya kwetiau ini head to head ki sama mi kwetiau. Kayak susah lah sebut mi. Nah, makanan andalan kan jadi ya kwetiau. Ini yang ada yang terkenal sekali itu, yang nawa ki kai. Yang mana? Iya, di dekatnya pelabuhan, bukan? Oh, iya, iya, ini. Ini toh? Maksudnya kalau ada mi titi, biasa juga ada ini. Teman-temannya di semua. Mi titi, mi kering. Dah, stabil ki, stabilizer ki. Tebal ki. Tebal ki. Kalau saya sih. Apa? Nggak terlalu anu ka saya, mi Hokkien ya. Maksudnya? Karena tebal ki anunya. Minya. Minya. Kayak bandar ki. Oh. Kalau ada tuh jedanya. Di kau pite ini ya. Tapi enak juga. Berarti kita kayaknya mi Jakarta. Apa itu? Mi goreng Jakarta. Nah, kayak begini tapi dia pakai kecap ki. Oh, iya. Ini kan polosan ini. Iya. Iya, dia ada kecapnya, ada. Karena kalau mi Hokkien, guys, kalau sekilas dilihat, dibilang kayak, "Belum pi kapang dikasih bumbu." Iya. Belum pi kapang kau masak, Mas. Iya, belum pi kau masak kapang, Mas. Sebegitu ji. Sebegini ji, sekarang masih di mulutku. Tapi baru dirasa, baru kita lihat, oh. Iya, ada rasanya. Iya, baru terlihat, baru dirasa. Baru dirasa. Oh, enak ya. Ada bumbunya. Bagaimana? Enak, enak. Enak. Enak ya, kalau dia nih. Ini asik juga, guys, kita makan pada saat sahur. Iya. Padat juga, padat karena minya lumayan besar, satu. Betul. Kayak kabel apa? Kayak kabel apa? Oke. Mantap. 9, 1 sampai 10. Enggak, terakhir pi dong. Oh, terakhir pi. Iya. Terakhir pi, baru di yang mana paling ini? Pilih satu angka sampai 4. Pilih satu. Pilih satu, pilih satu. Apa nak gua? Apa nak gua? Pilih satu. Pilih angka 1 sampai 4. Oh, itu video. Pilih 1 sampai 4. Nah, 1, 2, 9. 3 kau pilih, Pak. Sampai 4. Maksudnya? 9. 9, 9, 9. Iya, Ron ada 900. Iya, mau dapat 900, jadi napasnya masuk 9. 9. Oke. Oke, oke. Lanjut, ayo, lanjut, lanjut. Saya lupa. Lanjut lagi nasgor ya. Nasgor merah lagi. Nah, nasgor itu sama mi titi. Ini nih, ini kunciannya. Ini kunciannya. Lombok kuning. Lombok kuning. Nah, ini makannya kita harus hati-hati. Harus hati-hati karena kuning. Oh iya tawwa. Iya tawwa. Kau lupa tadi jokes merah gitu. Saya hajar ya nasi gorengnya ya. Saya sekedet-sekedet tantun dia. Iya. Kan tak mi kodong toh, bapak masih di Kalimantan ya. Jangan sudah na punya di Kalimantan ya. Biasa. Jadi duit nami ke kamu tong minyak. Jai menena. Ada dah. Jai bainenna, ada dah. Ini mau benin ri anu, ri Barru. Bismillah. Nasgor di Makassar itu nasi goreng merah. Kayaknya rata-rata di penjual nasi goreng di pinggir-pinggir juga itu pasti merah di'. Iya. Atau di kapang yang kecap, iya. Di Jakarta kan nasi goreng itu. Iya. Semua nasi goreng itu pakai kecap. Iya. Betul. Di Makassar nasi goreng Jakarta namanya. Nasi goreng Jakarta. Pakai kecap. Jadi ketika misalkan di Jakarta itu lihat ki nasi goreng, atau di Makassar ki lihat ki nasi goreng Jakarta. Iya. Itu kayak spesial memang begitu. Iya. Padahal di sini deh itu semua. Iya. Nah. Jaimu dua orang, dua orang kau sendok, tidak ada sendok telurnya. Bisa ada mi kering. Ih, saya memang Kak Dokana. Nak kena kopor ini nak kerja. Dah. Sama kalau di Grab itu saya paling kusuka kulihat ki anunya. Ih, sama. Hah? Belum tadi bilang, sama maki. Coba beng apa? Apa? Gambar mengantarnya. Nah, motor kata. Kan biasa dilihat ki ta'begini, ta'putar dia. Ta'putar-putar ki. Di-refresh begini, Andre ini. Cepatmu. Iya, kayak, ih. Dia juga di sana itu, nabilang tonji, refresh saya. Biar maju lagi. Itu bilang, oh, ndak begini, pas ndak ada yang narap ndak begini. Jadi sama-sama nunggu. Dia bilang, "Ngapa na putar-putar gini?" Kenapa? Pas kuliah, "Ih, takut celahir kan." Oh, begini. Takut jalan. Tapi nah, merung. Ini nasi goreng merah atau nasi-nasi lah, guys. Itu enak juga kalau kita hantam pas buka puasa. Iya. Kalau saya, nah. Betul. Kalau saya tipikalnya langsung nasi, langsung nasi dia ya. Langsung nasi saya kalau. Jadi setelah buka jalangkote, sholat maghrib, kosong itu perut. Iya. Hantam mi, dorong mi, dorong mi, dorong mi. Kalau kau di', apa kau tipemu? Kalau saya dulu, anu dulu, manis-manis dulu, makan hot dessert dulu, sama kurma tiga. Sunnah Rasul toh. Tahu apa toh? Kalau sudah kumakan kurma toh, bijinya, caraku ambil, saya kasih begini. Karena? Ini memang anunya toh. Sunnahnya memang. Sunnahnya. Serius ini tidak kutahu i. Iya, kulihat di TikTok. Oh iya tahu. Iya tahu. Kalau kau di'? Gorengan atau piscok? Piscok juga gorengan, jadi. Ndak, maksudnya kau orang mana ko? Orang Makassar. Orang Makassar. Belum pa' ditanya. Belum pa' ditanya. Belum pa' ditanya. Sekadar rongkan ren. Hah? Sekadar rongkan ren. Boleh kayak gini, boleh kayak gini. Wih, sama paling berat ya teman-teman kalau kita bangun sahur. Biar enak bagaimana makanan, beratnya tuh matayya ta'buka. Iya. Iya, ngapain jadi? Padahal dibilang, "Ngapain jadi? Enak nih makan." Sebentar deh. Tambah ma ka, bilang mace, "Tambah ma ka." Iya. Jangan dulu dah. Enggak sih. Iya. Pas bangun di jam 7, baru ada kuantan tadi, anu. Baru mendengar. Ada kuantan itu. Dilihat itu nasi begini. Enggak bisa makan. Enggak bisa makan, kawan. Iya. Apa di'? Itulah manusia. Selalu penyesalan selalu terakhir. Kalau di awal, kalau di awal namanya itu start. Start. Satu kali pi. Penyesalan dan ini di akhir. Kalau di awal, kalau di awal pendaftaran. Iya. Formulir, ragu di', iya. Formulir. Ragu juga nasi. Ini enak, nasi goreng, karena. Nasi goreng enak. Literally saya kan suka nasi. Betul. Cuman... Masa begitu anunya? Apa? Masa begitu anu sukanya karena saya suka nasi? Rasanya. Beda, beda. Rasanya itu memang... Bumbunya pas. Terlihat, kalau yang bukan orang Makassar yang nonton YouTube ini, terlihat memang, wah, pedisnya ini itu. Pedisnya itu, sambal semua, sambal semua. Ndak, ini tuh darahnya diambil. Darah masnya. Darah masnya toh. Nah, merahnya itu diambil dari saus tomat. Oh, ya. Jadi saus tomat dihantamkan kepalanya masnya. Baru berdarah. Dipacco' mi begini. Dipacco' mi. Deh, ada ketumbarnya. Deh, ada ketumbarnya. Kemarin makan nasi kebuli. Iya, iya. Lucu nah. Makan nasi kebuli. Makan nasi kebuli toh. Makan nasi kebuli. Nasinya kan panjang-panjang toh. Iya, iya. Satu piring ini, satu kayak, apa itu, talang nih? Iya, iya, talang, talang. Iya, begini ya. Mau sekali itu keluar, bilang, masih ada yang goyang-goyang. Tapi aku bilang, "Ada ini, kalau baru baik mau makan." Kalau ini ji, Roy, ya. Tidak ji. Nah, itu uniknya di nasi anu di'. Nasi kebuli. Banyak tau lauknya di'. Hah? Banyak lauknya. Banyak. Kukira saya itu yang menjual-jual kan jahat, ternyata baik ji tau. Karena kebuli. Iya. Lanjut mi titi, teman-teman, ya. Kita coba mi titinya. Kuahnya ini, oh, kalau lagi panas-panasnya ini, bah. Aduh, aduh, aduh. Jangan ko dekati. Lagi emosi tuh. Oh, panas ya. Panas ki. Panas ki suasana hatinya toh. Malas. Tapi saya milih yang besar di'. Tapi di'. Tapi saya ambil yang besar. Tapi di'. Apa lagi sama di'? Iya. Nah. Oh, nih, coba nih. Kita taruh ini ya, guys. Kau ambil lagi kali. Lombok kuningnya. Lombok kuningnya. Kau di umur berapa kau tahu kalau membuka plastik begini tinggal dikasih begini? Anjir. Umur hari ini. Iya. Berarti di umur 29. Ih, 35 nah. Tuh. Hah. Pedis-pedis asoinya, guys. Kalau misalkan mau ki, order saja di GrabFood. Cuman jangan ki pas lapar-lapar ta ya, teman-teman. Karena paling berat itu memang kita scroll-scroll GrabFood pas lagi lapar. Pas lagi lapar. Karena dilihat semua makanannya. Kayak matayya di'? Iya. Aduh, tambah lapar kita, tambah. Jadi jangan pas lapar-laparnya. Iya. Coba, bismillah. Oh, ini juga intinya, guys. Jeruknya. Jeruk nipis. Jeruknya. Harus pakai jeruk nipis tuh. Coba andaikan kita makan di tempatnya ini langsung, ada ininya, ada lombok-lombok hijaunya yang kecil itu. Oh iya, lombok-lombok biji ya. Yang satu tempat ki yang warna orange. Iya, iya, betul. Yang warna orange kah. Yang warna orange kah. Iya. Aslinya itu. Mana? Saya kira kayak orang-orang kadang di luar orang Makassar toh? Iya. Kayak aneh ki na lihat mi titi. Kaget ki tadi. Kaget ki tadi. Itu tadi nabilang. Iya. Itu mi, itu tadi nabilang, ko ulang. Iya, iya kan aneh. Ko ulang ji. Apa, menjelaskan toh kenapa kaget, kenapa aneh? Kaget ki karena masnya. Ini. Oh, pantas kaget. Pantas juga. Hilang nafsu makannya orang. Iya. Intinya inti, teman-teman, di, kalau mau pesan di GrabFood ada diskon 50 persen dari tanggal 1, tanggal 4 April sampai 1 Mei. Itu. Sampainya mau Lebaran orang. 50 persen dipotong, bayangkan. Misalkan harganya 23.000 ji. 23.000. Jadi? Dipotong 50 persen. Jadi? Nah, jadi murah, jadi murah. Susah di kepala. Jadi murah, maksudnya. Ndak sampai seberapa ji lah. Ndak. Susah di kepalanya. Intinya kayak bisa murah sekali nih, karena itu promonya GrabFood dari 4 April sampai 1 Mei ya. Iya. Kalau kalian sibuk juga, ada pesan terjadwal dari Grab itu untuk memudahkan GrabFoodies. Nah, jadi dia itu maksudnya dipesan dari jam 00.00 sampai jam 3. Maksudnya scroll-scroll memang mi. Iya. Scroll-scroll memang mi. Oke, sebentar saya ini diantarkan ini, ini sebentar saya antar kalau buka. Betul. Ini saya antar sebentar. Nah, nanti di jam 3 sampai jam 5 diantar. Begitu. Jadi tidak ini mi ki, tidak was-was mi ki bilang, "Apa yang kubuka ini? Apa yang kubuka ini?" Betul. Tapi jangan kaget. Misalkan tiba-tiba masuk di fiturnya Grab terjadwal. Iya. Hah? Terus dia bilang, "Laparku. Kok belum pi datang?" Ada apa itu? Ndak, salah itu. Ndak. Itu kan itu pesan terjadwal. Ada juga GrabUnlimited, dulunya VIP Unlimited. Kalian berlangganan, jadi vouchernya bisa dipakai, maksudnya di-double-double begitu, digabungkan sama voucher yang lain, promo-promo yang lain. Mantap sekali. Kalau istrinu, Adit? Istriku itu dia paling senang dengan, apa dia paling suka? Minuman Thai tea. Thai tea banyak di GrabFood juga? Banyak. Alhamdulillah. Bisa itu juga pesan terjadwal untuk buka puasanya. Karena dia kerja juga? Karena dia kerja juga. Enaknya, enaknya, astagfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cut ki itu tadi, nah. Alhamdulillah, enaknya. Cut ki itu tadi, nah, tidak. Cut ki itu tadi, tiba-tiba suruh editor, kan. Nah, guys, jadi untuk menemani bulan Ramadan teman-teman semua, GrabFood hadir dengan promo yang sangat menarik. Nah, itu tadi ada diskon 50 persen, GrabUnlimited, dan juga pastinya ada Grab pesan terjadwal. Betul. Betul. Itu mulai ko mau sahur, mau buka puasa, hamper. Kalau pas Lebaran nanti, ih, ada semua. Jadi misalkan, apalagi sekarang kan kondisi pandemi juga toh. Betul. Kadang saya misalnya ada teman yang terkena Covid. Betul. Itu mami yang diantarkan GrabFood toh, dikirimkan ki, apa mau suka nu makan? Apa bisa masuk di lehernu? Iya, apa bisa masuk di lehernu? Apa mau dipaloloranngi kallonnu? Iya, mau sekali ka kodong kue tar. Ulang tahun ni. Senda dulu tuh sengin je ya. Ndak apa-apa. Ndak apa-apa, maunya orang. Maunya orang. Tumpeng kek apa? Tumpeng. Tumpeng. Tumpang. Tumpang kapang. Mari nenang itu tumpeng. Tumpang. Kera tumpang kapang. Kera tumpang toh. Iya, kera tumpang. Nah, saatnya kita menilai dari makanan yang kita sudah makan, teman-teman. Di Mabar kali ini, ini makanannya banyak sekali dari GrabFood ya, semuanya. Tentunya kuliner-kuliner yang ada di meja ini adalah kuliner dari Sulawesi. Toh? Apa? Mulai dari piscok dulu. Piscok ini dulu. Iya. Berapa nilainya? 8. 8. 8. Ndak terlalu, ndak keras ki pisangnya. Iya. Kalau saya crunchy-nya dapat, coklatnya juga lumer. 8,5. 8,5. Kalau Adit berapa? Kalau saya, menurutku dari aftertaste-nya toh, ketika kita sudah makan toh. Oke. 7,45. 7,45, 7,45. Ada deh. Oke, oke, oke. Terus lanjut ke pisang ijo. Pisang ijo. Kalau saya, pisang ijo karena kebetulan andalanku sekali buah pisang. Semuanya ji sih kau andalannu, mulai dari pisang. Tidak, tapi kalau pisang toh andalan. Iya. Karena kan pisang itu kan murah. Dan bisa menahan lapar. Iya. Itu makanan. Jadi dia itu namakan di jam-jam 10. 10 malam. Pajak. Iya. Iya. Berarti suka ko beli itu yang Sunfresh. Betul-betul satu sisir saya beli, satu sisir. Oh, tanya di Alfamart. Untuk apa beli di Indomaret? Kajja'-kajjala'na. Kajja'-kajjala'na. Sudah mahal-mahal. Kajja'-kajjala'na unti. Iya. Mending beli di pasar satu sisir. 10.000. 10.000. Bisa mau kalau habis mi pisangmu toh, gantung mi di atapmu. Iya, iya, oke. Rumah baru. Rumah baru. Rumah baru. Makanya udah. Bilang, entah pisang ta' satu sisir. Di sana pisang dengan sisir. Itu mi kecil ki suarana. Iya. Pisang ijo. Pisang ijo. 9. 9, ila deh langsung. 9. 9 ya, 9. Seenak itu. Seenak itu kah? Seenak itu. Oke. Saya 7. 7 saya. 7. Jadi, iya, lihat dulu itu siapa yang. 7 saya karena buatan istriku lebih enak. Iya, saya juga 7, normal lah. Maksudnya, Iya. Pisang hijau, pisang hijau. Iya. Kalau itu pindah ndak normal toh? Dari, ndak, ndak, ndak ada. Ndak ada. Ndak ada. Sama sekali, minta maaf sekali, ndak ada. Karena Uyu itu pisang hijaunya na kasih ki es krim. Susah, anu, maksudnya perbandinganmu juga. Jadi di situ mi kayak, kalau ada mi yang bisa kasih lagi es krim, iya, kau mi. Tapi ini ndak ada, kawan. Oke. Terus apa lagi tadi? Mi Hokkian. Iya. Mi Hokkian. Sambil kita nilai, biar mi dulu Aji anu, mengantuk. Capek, kan. Duhur, asar dia, kau mak ngasen, toh? Jana anak kan, maksudnya jana anak muda iya, mau. Iya, anak muda iya. Kalau tuh, ya, kamu anak kan? Iya. Tidak mi kusanggup, tapi begitu. Apa paling kayak, iya, tuh, kata tuh, dia bilang, "Kamu ke rumah." Iya. Iya, iya. Karena mama tuh, poin, kuliah na, liang. Saya keluar pun malam-malam. Iya. Malam-malam, selesai, saya. Bah, bah. Biasa tuh yang jisam suna. Iya, jino, liang. Sanna' nangina intu, iya. Cuma garring intu, iya, garringi, garringi, garringi. Tena nakulle, kaluru' dudu, kutahang punna kujai kaluru' ku pajammakkang ri baya naina. Taruh ki rokok mi. Taruh ki rokok. Sebagai boy, garring. Garring toh. Garring. Garring apa? Masalah nempel lu nah. Aduh. Akak yang pengen tuh kau. Apa itu? Oke, kita lanjut lagi ya. Mi Hokkian. Mi Hokkian, mi Hokkian. Ya, karena saya juga tidak terlalu ini, karena perbandingan sama titi toh. Saya kan, maksudnya satu tempat ki, satu, jual nasi goreng merah, mi titi. Mending mi titi begitu. Iya, saya biasa mending mi titi. Jadi, ya, paling di 7 juga. 7, 7. Iya, kalau Adi? Kalau saya setuju. Kagetka. Dikasih jurus. Setuju sih deh. Setuju. Gila ini, saya, kalau dari 1 sampai 4 berapa? 1 sampai 4. Ya. 9. 9. Nggak, dari 1 sampai 4. Oh, 1 aja. Ya, 1 aja. 1 aja. Satu, dua, tiga. Ada videonya, teman-teman. Kalau lewat di FYP ta, tag kita bertiga ya. Iya, lucu aja. Terus, Adi, kau berapa tadi? Setuju apa? 7. 7 juga. Aldi? 8 lah, enak ini. 9 lah, itu kau masih makan. Iya. Lah, enak. 9 lah. Enak, enak, enak. Sudah, 9 lah. Kau jual apa yang kau suruh beli minum? Hah? Kau suruh apa yang kau beli minum? Kau tadi apa yang kau beli minum? Hah? Lanjut lagi, mi titi dan nasi goreng. Langsung mania. Beda, di'. Iya, beda. Mi titi mo dulu. Mi titi saya di angka 7,5. 7, 5, 7,5. 7,5. Kenapa 7,5 nanda lang ini? Saya juga jujur ndak terlalu ini dengan mi titi. Kenapa? Ada pengalaman atau ada trauma tersendiri dengan mi titi? Mantan tuh, Titi. Makan alo. Makan alo. Titi mantan. Makan alo, nah begitu. Oh. Begitu di lokasi, Kak, makan alo. Begitu. Ya udah, berarti saya 9 lah. Mi titi. Ya. Nasgor, kau dulu berapa? Mi titi. Kalau mi titi sebenarnya 10, tapi untuk yang ini kan maksudnya beda ya? Beda rasanya, toh? Iya, iya. Ini 8 lah rasanya. 8. Nasi goreng merah? Saya 8. 8. Rasanya 8. Iya. Tapi untuk tipe nasi goreng merah, 10. Sudah pasti, sudah pasti. Nasi goreng merah. 9. 9 toh. Oke, teman-teman. Karena nasi ini jadi begitu. Demikianlah Mabar kita kali ini. Iya. Hah? Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Mohon dimaafkan. Mohon dimaafkan. Ketika kita ada salah kata. Betul. Di bulan yang suci ini, marilah kita saling memaafkan. Kalau ada umur yang panjang, bolehlah kita menumpang mandi. Iya, kalau ada umur ta panjang, bolehlah kita menumpang mandi. Jangan lupa kalau mau order makanan ini, sahur, buka puasa, hampers, segala macam, order saja di GrabFood karena banyak sekali promo di situ. Betul sekali. Promonya ada apa aja, Di? Promonya itu dia ada, sumpah ini kau, jangan baca-baca. Betul. Pesanan terjadwal toh? Bisaki pesan terjadwal. Yang promo dulu, yang diskon. Yang promo itu dia ada diskonnya. Berapa? Ada diskonnya. Rabu nggak? Rabu nggak? Dari tanggal 4 sampai. Betul, sampai 1 Mei toh? Iya. Itu ji yang kumaksud, dia diskon 50. Diskon 50%. Ada apa lagi, Kak Adi? Jadi, itu dia kayak, apa di'? Memudahkan ki untuk GrabFoodies. Karena dari jam 12 malam, toh? Iya. Sampainya itu jam, pokoknya sampainya itu jam 2.30. Untuk pemesanan, diantar, ko bisa pesan terantar, tapi antarnya itu di jam 3 pi. Oh, iya. Sampai jam 5. Itu cocok untuk apa? Betul. Duduk main, duduk main. Iya, duduk. Itu cocok untuk para apa? Pekerja ya? Pekerja, pekerja kantoran. Pesanan terjadwal itu tadi, toh? Iya, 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 betul, betul. Kalau sementara begini, kalau lupa makan, workaholic konja. Oke lah, teman-teman, terima kasih banyak sudah nonton Mabar. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Kita ketemu di konten selanjutnya, ya. Ya, oke, oke. Oke, oke, marah, Bang. Lanjut. Marah. Ada, ada. Oke, oke.